بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه الميامين، واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. توكلت على الله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. براگانم، خوەشکەگانم، ئەی وەختدانە وەخێر، رووژ و نمازدان قەبوول بوود لە ناو ئەی مانگ ڕەمەزان مبارەکە. مانگ ڕەمەزان مبارەک بوود لەباندان، ان شاء الله رووژ و نمازدان و طاعاتدان و عیباداتدان لە ناوی قەبوول بوود، ان شاء الله، هەرا خاتر نازاری پێغەمەر و ئال پێغەمەر روحمان بوگە فدایان. توام یەک دو دەقە رادان قسە بکەم لەبان فەضل ئەی مانگە. مانگ ڕەمەزان مانگ خوداس وتیمن، و مانگیشە کە خودا تبارک و تعالی قورئان لە ناوی داوەزان، لە ناو شەو قەدر. مانگیگە خودا تبارک و تعالی فەرض لەبانمان کرد رووژی گردن لە ناوی، واجبە. رووژی گردن مانگ ڕەمەزان واجبە، فەرضە لە خوداوە تبارک و تعالی. يا أيها الذين آمنوا، بژنەفن ئایەتەگە چەنی خوەشە. قسەی خوداس، گشت قسەی خودا خوەشە و نورە. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا، خطابەگە را کێ؟ را مؤمنینە، را مؤمناتە. خودا وەلمانەو قسە کەت، وەلمانەو قسە کەت، ئوشد: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. خودا ئوشد رووژی گردن فەرض کردمە لەباندان، نویسامە لەباندان. یەک ئوشت شێخنە خودا تبارک و تعالی لە ناو قورئانەگە ئوشت: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. نەوتیە رووژی گردن مانگ ڕەمەزان واجبە یا فەرضە. عولەما فامن ئەلەی قسە كتب یەعنی فرض. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، ئوشن یەعنی فرض عليكم الصيام. یەعنی خودا تبارک و تعالی فەرض کرد لەبانمان رووژی مانگ ڕەمەزان. يا أيها الذين آمنوا، یەعنی هەر کەسی مؤمنە گەرە ئەی خطاب خودا بگردە گوش، گەرە گوش بنە دەلا ئەی خطاب خودایی عظیمە. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. خودا ئوشد لەباندان نویسام رووژی گردن، فەرض کردم لەباندان، واجب کردم لەباندان رووژی گردن مانگ ڕەمەزان. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. خودا تبارک و تعالی ئوشت رووژی گردن بەس لەبان ئیوە فەرضی نەکردمە، بەس لەبان ئیوە واجبی نەکردمە. رووژی گردن واجبی کردمە لەبان ئەو کەسەیلە وەرج لە ئیوە بوون. هەر لە ئادەمەو، سەڵام خودا لەبان ئادەم، سەڵام خودا لەبان داڵگمان حەوا، هەلەو زەمانەو لە یەکم بەشەریەتەو، لە یەکم پێغەمبەرەو کە خوەی ئادەمە، خودا تبارک و تعالی، فەرض رووژی گردن کردیە. فەرضە، رووژی گردن فەرضە. هەلەو زەمانەو خودا ئوشت من فەرضی کردمە لەبان ئەو کەسەیلە وەرج لە ئیوە بوونە. ئومەت نوح، ئومەت ئیبراهیم، ئومەت داوود و سلیمان و شعیب و هود و صالح و، پێغەمبەر خودا موسی و عیسی و یەحیا و زەکەریا، ئەنبیاگان گشتیان. خودا تبارک و تعالی رووژی گردن فەرض کردیە لەبانیان، لەبان ئومەتیان. طبعا بعضیگی ئوشدن لە مفسرین رووژی گردن فەرض بویە لەبان پێغەمبەرەگان، لەبان ئەنبیاگان. ئومەمیان فەرض نەوێ لەبانیان. ئەیە بەس کەرامەتەنەرا پێغەمەر خودا فەرض رووژی گردن کردیە لەبان خوەی و لەبان ئومەتی. بعضیگی ئوشدنە لە مفسرین، ئوشدنە فەرض بویە لەبان پێغەمبەرەگان و ئەنبیاگان و ئومەمیان، ئومەتەگانیانیش عموما. فە خودا تبارک و تعالی ئوشد رووژی گردن بەس لەبان ئیوە فەرضی نەکردمە، فەرضی کردویم لەبان ئەو کەسەیلە وەرج لە ئیوە بوون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. دیاوسا خودا تبارک و تعالی فەلسەفەی رووژی گردنەگە ئویشدەی پیمان لە ئەخیر دو کەلیمە لە ئایەتەگە، لعلكم تتقون، لعلكم تتقون، ئویشێد وەختە رووژی گرین تەقوا وەرگرین، تەقوا وەرگرین، یعنی چە تەقوا؟ تەقوا یەک حالەتیگە ئنسان وەری گردن، خەوف خودا کەفدە زگی، خەشیەت خودا کەفدە دڵی، دی مەعسیەت خودا نیەکەدن تبارک و تعالی. لعلکم تتقون، التقوى یعنی وقایەسە، وقایەسە ئەنه ئنسان مەعسیەت خودا نیەکەدن. براگانم، خوەشکەگانم، دوێکە ئەرادان قسە کردم لەبان نان خواردن و ئاو خواردن، کە سەید خودا حەفظی بکەد ئویشێد من المفطرات الأكل والشرب، ئەیە وتیمن زانیمنەی، و کەمی رادانیش لەبانی قسە کردم، ئیسە تیەیمن ئەرا سیم چشت کە ئەگەر یەکیگ بکەدەی لە مانگ رەمەزان وە رووژ و خوەی ها رووژی، ئەگەر بکەدەی متعمد رووژیەگەی شکیەدن. چەسە؟ سەید خودا حەفظی بکەد ئویشێد الجماع. سەید ئویشێدن الجماع من المفطرات. طبعا جماع ئەوەسە ئیمە وە کوردی خوەمانەو ئویشیمن ئەو پیاوە کە وەختە نزیک ژنەیەو کەفدن، وەختە نزیک حەڵاڵ خوەی کەفدن، وەلیەو خەفدن، مقاربە بوود لە بەینیان، مجامعە بوود لە بەینیان، ئەو چشتە رووژی شکنەدن ئەگەر بوودن. ئەگەر یەکیگ متعمد بوودن، بلا ئی قسە بویشم، لأنه سەید خودا حەفظی بکەد ئەرامان ئویشێدن تعمد، متعمد بوودن. یەکیگ پیاویگ نیەزانەدن مەسەلەن ها رووژی، یعنی خوەی ها رووژی، بەس نیەزانەدە خوەی ها رووژی. لە هویریەو چیە ها رووژی، لە هویریەو چیە مەسەلەن مانگ رەمەزانە. ئەو ژنیشە نەفس قسە. نیەزانن لە هویریانەو چیە هانە ناو مانگ رەمەزان و خوەیان هانە رووژی هەردگیان و نزیک یەکەو کەفتن. دویا ئەوسا وەختە خەڵاس کردن، کەفتە هویریان، وتن ئیمە چە کردیمن؟ ئیمە هەیمنە رووژی یا مانگ رەمەزانە. فە سەید ئویشێدن لەی حالەتە هویچ لەبانیان نیە. مینن لەبان رووژیەگەیان. ئەرا لەینیە متعمد نین، متعمد نین. چشتیگ ها بانیان؟ هویچ لەبانیان نیە. رووژیەگەیان صحە، ان شاء الله صحە. تمام؟ فە سەید ئویشێدن ئەگەر یەکی متعمد بوودن، نزیک ژنەیەو بکەفدن، رووژیەگەی شکیەدن. طبعا وەختە ئویشیمن نزیک ژنەیەو بکەفد، ئەیە طبعا کنایەسە. چوی خودا لە قورئان ئویشێدن وإن لامستم النساء، لامستم النساء، نە یعنی الواد بەس مجرد دەس بەیدە قەیەو، لامستم النساء یعنی مجامعەی بکەید، یعنی بخەفید وەلیەو، دخول بوود مەسەلەن. ئەیە گشتی کنایاتە. فوەختە ئیمە ئویشیمن نزیک ژنەیەو بکەفدن، ئەیشە هەم کنایەسە، نزیک ژنەیەو بکەفد، یعنی وەل ژنەیەو بخەفدن، یعنی مقاربەی بکەدن، مجامعەی بکەدن. عموما. فە ئەی فعلە رووژی شکنێد. ئەگەر یەکیگ ها رووژی وە رووژ ئەی کارە بکەد، رووژیەگەی شکیەدن. هەم پیاگە رووژیەگەی شکیەد، هەم ژنە، ئەگەر متعمدن. ئەگەر لە هویریانەو چیە، رووژیان نیەشکیەد. ئەگەر یەکیگ لە هویریەو چیە و ئەوەکە لە هویریەو نەچیە، بەس قسە نەکرد. قسە نەکرد تا کارەگە خەڵاس بوود. بالنسبە ئەرا ئەو کەسە لاروو لە هویریەو نەچیە، زانەد خوەی ها رووژی و زانەد مانگ رەمەزانە و زانەد نیەود یەکیگ ئەی کارە بکەد لە ناو مانگ رەمەزان وە رووژ، فە بالنسبە ئەرا ئەوە رووژیەگەی شکیەد و مەئثومە و کەفارە کەفدە بانی. و بالنسبە ئەرا ئەی لاروو نەزانست، هویچ لەبانی نیە، نە کەفارە کەفدە بانی، نە رووژیەگەی شکیەد، نەیش ئثم ها بانی. خاس. دویاوسا سەید خودا حەفظی بکەد وەختە ئویشێدن الجماع قبلا ودبرا فاعلا ومفعولا به حيا وميتا، ئەیە تەفاسیلەگەی نیەتوام بچمە ناویەو. طبعا سەید ئویشێدن بالنسبە ئەرا یەکیگ مقاربەی ژنەی بکەدن، یعنی ئەو کەسە کە مقاربەی ژنەی کەد ئویشنە پی فاعل بالنسبە ئەرا پیاگە و ژنە ئویشنە پی مفعولا به، یعنی خەفیەد وەلیەو. حیا میتا، یعنی یە ئمڕوو مەسەلە ابتلائی نیە، بەس سەید خودا حەفظی بکەد نویسایەسە ئیمە گەرە ئەرادان بویشیمنەی و نویرانیدان بکەیمن وەی مەسائل فقهیە. مەسەلەن، یەکیگ ژنەی مردیە. طبعا یە کەس نەکردیەسەی و نەبا یەکیگیش بکەدەی، بەس کە مەسەلە فقهیە. ئەگەر یەکیگ ژنەی مردیە و تیەد وەل ژنەیەو خەفد لە مانگ رەمەزان وە رووژ و خوەی ها رووژی وەل ژنەیەو خەفد و ژنەی مردیە. رووژیەی شکیەد یا نیەشکیەد؟ سەید ئویشێد نەعەم، رووژیەگەی شکیەدن. طبعا سەید خودا حەفظی بکەێد هەم قسە کردیە کەمی لەبان ئەی مەوضوعە، بەس من نیەتوام بچمە ناویەو لە هینیە طبعا مەوضوعەگە کەمی حەساسە و من شەرمم تیەێدن ئەی مەواضیعەیلە بەعسی بکەم وە تەفسیل لەبان تلفزیۆن و لە ناو قەنەوات فەضائی. جاوسا سەید ئویشێدن إذا جامع نسيانا، ئەیە رادان وتمێ، بەس رادان عبارەگەی سەید خوەنم خودا حەفظی بکەێد، ئویشێد إذا جامع نسيانا ثم تذكر وجب الإخراج فورا فإن تراخى بطل صومه. ئەی مەسەلە، یعنی، ئەگەر یەکی لە هویرەو چی نزیک ژنەی کەفت، وتیمن ئەگەر خەڵاس کردن و کەفتە هویریان، هوچ لەبانیان نیە. ئەی جارە، ئەی فەرضە، سەید خودا حەفظی بکەێد، ئوشد پیاویگ نزیک ژنەیەو کەفت، لەبسا وەلیەو خەفدن، مقاربەی کەێد، لەی ئانە کەفتە هویریان، ئەنەهو مانگ رەمەزانە و هانە رووژی. سەید ئوشد گەرە فەورەن، گەرە لەیەکتری دویرەو بکەفن. پیاگە نەوشدن بلا خەڵاس بکەم. نیەودن، ئەگەر ئوشدن بلا خەڵاس بکەم، سەید ئوشدن رووژەگەیان شکیەێد، رووژەگەیان شکیەێدن. فە ئەو لەحظە کەفتە هویریان، گەرە یەکسەر لەیەکتری دویرەو بکەفن، سەید ئوشدن هوچ لەبانیان نیە و مینن لەبان رووژەگەیان ان شاء الله. چوارم، لە مفطرات، لەو چتەیلە کە یەکیگ ئەگەر ها رووژی لە مانگ رەمەزان وە رووژ گەرە نەکەێدەی. چەیگە؟ سەید خودا حەفظی بکەێد، ئوشد الرابع الكذب على الله تعالى أو على رسول الله صلى الله عليه وآله أو على الأئمة عليهم السلام على الأحوط وجوبا. احتیاط وجوبیە، طبعا فتوا نیە. یەکیگ براگانم، خوەشکەگانم، ها رووژی لە مانگ رەمەزان وە رووژ، درو نەیەێدن لەبان خودا، یعنی درو نەنەێدە زوان خوداوە. ئیمە وە کوردی خوەمان لوا ئوشیم، ئوشیم فلان کەس درو نەێدە زوان خوداوە، درو نەێدە زوان پێغەمەرەوە، درو نەێدە زوان فلان ئیمامەوە. چون یعنی درو نەێدە زوان خودا، درو نەێدە زوان پێغەمەر، درو نەێدە زوان فلانە ئیمام؟ یعنی ئوشدن خودا لە قورئان ئەلوا ئوشدن، یە قسەیگ تیەردن، ئوشد یە ئایەتیگە لە قورئان. خوەی زاندن ئەلوا ئایەتیگ لە قورئانەگە نیە، بەس قەسدی ئەوەسە توا درو بێد لەبان خودا، توا درو بخەێدە زوان خوداوە. طبعا ئەی کارە خوەی بحد ذاته حرامە، ئەگەر یەکی بوشدەی و بکەێدەی وەرج لە مانگ رەمەزان یا دوای مانگ رەمەزان، ئەی فعلە خوەی هە حرامە، بحد ذاته حرامە. لە ناو مانگ رەمەزان، إضافة إلى أنه حرامە، رووژیش شکنەێدن. أحوط وجوبا، سەید ئوشدن، أحوط وجوبا، رووژیش شکنەێدن. ئەگەر یەکیگ درو بێدن لەبان خودا یا درو بنەێدە زوان خوداوە، تبارک و تعالی. خودا زوان نەیردن، ئەیە گشتی وتمە پیدان کنایاتە و مسامحەسە. خودا تبارک و تعالی نە زوان دیرد، نە دەم دیرد، نە گوش دیرد، نە چەو دیرد. خودا نورە، ليس كمثله شيء. عموما. ئەو سەید ئوشد، أو على رسول الله صلى الله عليه وآله. یەکیگە ئوشدن، براگانم، خوەشکەگانم، با ئەی حەدیثە ئەرادان نەقڵ بکەم. پێغەمەر، سەڵام خودا لەبانی و لەبان ئەهل بەیتی، ئەلوا ئوشدن. و خوەی زاندن پێغەمەر ئەلوا نەوتیە. خوەی زاندن ئەلوا نەوتیە پێغەمەر. خوەی زاندن پێغەمەر ئەلوا نەوتیە و قسەگە ئوشدەی لەبان زوان پێغەمەر. متعمدە ئەی کەسە توا درو بنەێدە بان زوان پێغەمەر. سەڵام خودا لەبانی و لەبان ئەهل بەیتی. ئەیش هەم حرامە لەبانی و لە ناو مانگ رەمەزانیش ئەی قسە، ئەی کارە، رووژەگەی شکنەێدن، أحوط وجوبا. و طبعا وەداخەوە هەسە لە عاڵەم، ئیسە نیەزام متعمدە تا متعمد نیە. تیەردن ئەلەی قسە و نەشر کەێد لەبان مواقع تواصل، لەبان صفحات خوەی. پێغەمەر ئەلوا وتیە و پێغەمەر ئەلوا ئوشدن. نیەزام لە کورە ئەی ئەحادیثەیلە تیەرد. فە مقەێد خوەدان بن، براگانم، خوەشکەگانم، لە ناو مانگ رەمەزان هەر حەدیثیگ پێغەمەر نەوتیەسەی، و طبعا گەرە دقیق بکەین وە سەنەدەگەی، گەرە حەدیثەگە صح بوود، حەدیثەگە سەنەدەگەی صح بوود، و بزانین پێغەمەر وتیەسەی، دقیق بکەین، یەڵا توێنین نەشری بکەین. ئەگەر صح بوو، پێغەمەر وتیەسەی. ئەگەر پێغەمەر نەوتیەسەی، یا حەدیثەگە صح نییە، یا سەنەدەگەی صح نییە، یا نیەزانین وتیەسەی تا نەوتیەسەی، نیەوت پڵایەو بکەین و پەخشیەو بکەین لەبان مواقع تواصل تا گوناحبار نەوین. هەر چشتیگ تەئەکد لەلی نەکردیدە، پڵایەو نەکە، پەخشیەو نەکە لەبان مواقع تواصل. ئایەت قورئانیگە، تا نەزانی دەیە ئایەتیگە لە قورئان نەنووسنەی، نەوشەی. نیەزانی دەیە حەدیث نەبەویگە، نەوشەی. نیەزانی دەیە ڕوایەی مەعسومە، نەوشەی. نیەزانی دەیە حوکم شەرعیگە، نەوشەی. تەئەکد خاس بکەن، یەڵا. تا نەکەفینە ئشکال و نەکەفینە مەعسیەت خودا تەبارەک و تەعالا. فە سەید ئوشدن، درو لەبان خودا ڕوژی شکنت، ئەحوەت وجوبەن، درو لەبان پێغەمەر ڕوژی شکنت ئەحوەت وجوبەن، درو لەبان ئیمامەگان هەم ڕوژی شکنت ئەحوەت وجوبەن. یەکیگ ئوشدن، براگانم خوەشکەگانم، بلا ئەی ڕوایە ئەرادان نەقڵ بکەم، بژنەفن ئیمام عەلی سەڵام خودا لەبانی چەوشت، یا ئیمام جەعفەر سادق چەوشت، یا ئیمام موسەل کاظم چەوشدن. و ڕوایەگ لە خوەیەو هاوردیە، ئیمام ئەلوا نەوتیە، و ئیمام بەریئە لەی قسە، لە خوەیەو هاوردیەسەی، متعمد توا درو بنەدە زوان ئیمامەو سەڵام خودا لەبانی. ئەی کارە حەرامە، و ئەگەریش ها ڕوژی سەید وشدن ڕوژەگەی شکێدن ئەحوەط وجوبەن. فە مقێد خوەدان بەن، مقێد خوەدان بەن، لەی ناحیەوە لارو، نەقڵ ئایات قورئانی کەین ئەرا عاڵەم، نەقڵ ئەحادیث کەین، نەقڵ ڕوایات ئیمامەگان کەین، دقق بکەن، تەئەکد بکەن لە صحەت ئایەتەگە، لە صحەت حەدیثەگە، لە صحەت ڕوایەگە. یەکی وشی شێخنە من متعمد نیم، بەس نەقڵ حەدیثی کردم، اشتباه کردم، دەرچی حەدیث پێغەمبەر نیە. هویچ لەبانت نیە، مادام متعمد نی. یەکی وشی شێخنە من ڕوایەگ وتم ئەرا عاڵەم، دیاوسا دەرچی ڕوایەگە صح نیە، بەس من متعمد نەویم درو بنمە زوان ئیمامەگە. وشیم نە پی هویچ لەبانت نیە، انشاءاللە ڕوژەگەدی صحە. بەس براگانم، خوەشکەگانم، کە نەسیحەت ئەی برادانە ئەرادان، تەئکد بکەن خاس، یەڵا قسەگە بکەن، یەڵا ئایەتەگە بویشن، یەڵا ڕوایەتەگە نەقڵ بکەن، یەڵا حەدیثەگە نەقڵ بکەن ئەرا عاڵەم، تا نەکەفینە لە ئەقەلا کەفینە ناو شوبهەوە. و بالنسبە ئەرا علەما، بالنسبە ئەرا خطبا، ئەوانە دی علەمائن و خطبائن، حکم شەرعیگە زانن، تەکلیف خوەیان زانن، کە وەختە یەکی نیشتە بان منبەر لە مانگ ڕەمەزان محاضرە دەد، خطبە دەد ئەرا عاڵەم، وەختە ئایەت خوەندن، وەختە حەدیث خوەند، وەختە ڕوایە خوەندن، گەرە کار خوەی بزانێت. انشاءاللە کار خوەیان زانن، علەمائن و خطبائن و معرفە دیرن و درایە دیرن وەی مەسئلەی شەرعیە. سەید خودا حفظی بکەدن، طبعا ئیسە وتیمن خودا و پێغەمبەر و ئیمامەگان. ئەیە تا ئیرە احتیاط وجوبیە. خاس ئەو باقی ئیمامەگان چوون، ئەو باقی، عەفوەن، پێغەمبەرەگان چوون، یەکیگ تێد مەسەلەن، درو نەدە زوان، مەسەلەن، پێغەمبەر خودا موسا یا پێغەمبەر خودا عیسا. ئەیە حکمی چەسە، ئەیە چوون؟ سەید وشدن، خودا حفظی بکەد، بل الأحوط الأولى إلحاق سائر الأنبياء والأوصياء عليهم السلام بهم. ها، ئەیە بالنسبە ئەرا ئەو باقی ئەنبیائەگان و ئەوسیائیان، ئەیە احتیاط ئەولاس، ئەحوەط ئەولاس. یەعنی چە؟ یەعنی ئەگەر یەکیگ نەکەدەی خاسە، یەعنی یەکیگ ها ڕوژی لە مانگ ڕەمەزان وە ڕوژ درو، طبعا ئیمە ئەگەر یەکیگ درو بنەدە زوان یەکی لە پێغەمبەرەگان، ئەی فعلە حەرامە، ئیمە وتیمن. بەس ئیمە بەعس کەیمن ئیسە لەی مەرحەلە، ڕوژەگەی شکێد تا نیەشکێدن. طبعا ئەگەر درو بنەدە زوان یەکی لە ئەنبیائەگان یا یەکی لە ئەوسیائیان و خوەی ها ڕوژی لە مانگ ڕەمەزان وە ڕوژ مەئثومە، بلا ئشکال مەئثومە. بەڵام ڕوژەگەی نیەشکێد. سەید وشدن ڕوژەگەی نیەشکێدن. ئەحوەط ئەولاس. خاس. دیاوسا سەید خودا حفظی بکەدن، وشدن، من غير فرق بين أن يكون في أمر ديني أو دنيوي. یەعنی چە؟ یەعنی جار هەسە یەکی وشێدن، ئیمام سادق سەڵام خودا لەبانی، طبعا متقصدە، متعمدە، توادن درو بنەدە بان زوان ئیمام سادق سەڵام خودا لەبانی. وشێدن براگانم خوەشکەگانم بلا ئەی ڕوایە ئەرادان نەقڵ بکەم. بژنەفن ئیمام سادق چە وشیدن سەڵام خودا لەبانی. و یەک ڕوایەگ تیەردن لە خوەیەو، یەعنی متعمدە تواد درو بێد لەبان ئیمامەگە. ئوشێد ئیمامەگە ئوشێدن هەرکیگ لەی شەوە، مەسەلەن شەش ڕکعە نماز بکەد، ئەوەی شکڵە و ئەی ئایەتەیلە بخوەند لە ناوی، خودا تەبارک و تعالی ئەی ثەوابە دەدە پی و ئەی ئەجرە دەدە پی و مینت هەق قسە کەد لەبان ئەی مەوضوعە. و ئیمامەگە لوا چشتی نەوتیە. و خوەی زانت ئیمامەگە نەوتیە، بەس متعمدە درو تواد بنەدە زوان ئیمام سادق. ئەیە لە قەضیەی دینی. لێن سەید وتیە فەرقی نیە ئەگەر دروەگە متعلقە وە دنیا، ئەو قەضیەگە متعلقە وە ئەمر ئوخرەوی، یعنی دینی. فە دنیەوی بود، ئوخرەوی بودن، دینی بودن. فە فەرقی نیە. ئەی وتمی پیدان دینیە. مەثلا، نماز، وشد ئیمامەگە وشد ئەمڕوو مەثلا مستحبە ڕوژی بگرین. ئیمامەگە وتیە مەثلا ئەی ساعەتە ئەی قەرە نماز بکەین. هە لە خوەیەو هاوردیە ئەی قسە ئیمامەگە نەوتیە. تواد درو بنەدە زوان ئیمامەگە. ئەیە بالنسبە ئەرا دینی. دنیەوی چەسە؟ دنیەوی مەثلا ئویشدن ئیمام صادق سلام خودا لەبانی وتیە مەثلا، هەرکیگ ئەی نانە بخوەد، فلانە خواردن بخوەد و لە شوونی مەثلا ڕیاضە بکەد. فە ئەرا صحەتی خاسە. ئیمام لوا نەوتیە. تواد درو بنەدە زوان ئیمامەگە. طبعا ئیە متعلقە وە دنیا. یا ئیمامەگە ئویشدن فلانە ڕوژ بچو فلانە چشت بسین و بفروش. ئیمامەگە لوا وتیە. ئیمامەگە وتیە مەثلا فلانە ڕوژ مەثلا سافر بکە ئەرا فلانە شوون بچو. ئیمامەگە لوا نەوتیە. ئیمامەگە ئویشدن، ئەگەر توای ژن بخوازیدن فلانە ڕوژ بخواز، وەی شکڵە بخواز و ئەلوا بوش. ئیمامەگە لوا نەوتیە. فە هەر قەضایا متعلقە وە دنیا، فە تیەدن درو نەدە بان زوان ئیمامەگە و ئیمامەگە لوا نەوتیە. فە طبعا ئەیە براگانم خوەشکەگانم حرامە، قطعا حرامە. بەس مینەدن ئەنە ڕوژەگەی شکیەد تا نیەشکێد، سەید وشدن نعم، ڕوژەگەی شکیەدن على الأحوط وجوبا، احتیاط وجوبیە. خاس، سەید ئوشدن خودا حفظی بکەد ئەرامان و عمر دریژی بکەدن. ئوشد: إذا تكلم بالكذب غير موجه خطابه إلى أحد أو موجها له إلى من لا يفهم معناه، وكان يسمعه من يفهم أو كان في معرض سماعه، كما إذا سجل بآلة جرى فيه الاحتياط المتقدم. سەید ئوشدن یەکیگ ئەی قسە ئوشدن، بەس کەس لەلای نییە گوش بتەکند لەلی. یعنی هاناو غرفە خوەی تەنیاس و ئەی قسە ئوشدن، وەل خوەیەو ئوشدەی. تەمام؟ یا قسەگەی وەجهی کردیە، بەس نەرا ئەو کەسە کە ئەی قسە فامدن. مەثلا مناڵیگە دو ساڵ عمریە، مناڵ دو ساڵ عمری بود، چە فامد لە ڕوایە و چە فامد ئیمام صادق چە وتیە و چە فامد لە درو و چە فامد لە قەضای دنیەوی ئوخرەوی، نیە فامدن. قسەگە ژنەفت بەس هویچ نیە فامدن. یا دیو لە قەدردان قسەگە وەجهی کەد ئەرا یەک مەثلا یەک کاوڕیگ، مەثلا یەک مانگایگ لە ناو حەدیقە، لە ناو ماڵ دیرد مەثلا، و قسەگە وەل ئەو کاوڕەو کەد، وەل ئەو مانگەو کەدن. فە سەید چە ئوشدن ئەلوا ئوشد. ئوشد: إذا تكلم بالكذب غير موجه خطابه إلى أحد. نەوتیەس ئەرا یەکیگ بفامد و عاقڵ بودن. أو موجها له إلى من لا يفهم معناه. وەگ مناڵ وتمە پیدان. یا وەگ یەکیگ شیتە، یەک حەیوانیگ مەثلا. ئەیانە نیە فامن ئەیە چە ئوشدن لەپسە. وكان يسمعه من يفهم. هەس یەکیگ نیشتیە لەو دوورە فامد و ژنەفت. بەس خوەی خطابەگە وەجهی را وە نەکردیە، وەجهی را مناڵیگ کردیە، را ئەو حەیوانە کریە، بەس یەکی هەسە لەورە ژنەفت و فامدن چە ئوشدن. فە سەید ئوشید لەی حالەتە هەم احتیاط وجوبی دیردن، فە مقێد خوەی بودن. ئوشید: وكان يسمعه من يفهم أو كان في معرض سماعه. لە شوونیگ ئەی قسە کەدن، لە شوونیگ ئەی قسە کەدن، زاندن عاڵم وەیرە ڕەد بود، تێن و چن. فە حەتمەن یەکی ڕەد بود ژنەفدەی. فە مەسەلەگە احتیاط وجوبیە، فە یەکیگ درو نەنەدە دەم خوداوە تبارک و تعالی، درو نەنەدە دەم پێغەمەرەو، درو نەنەدە دەم ئیمامەگانەو، دروش نەنەدە دەم ئەو باقی پێغەمبەرەگان و ئەوسیائیان لە مانگ ڕەمەزان وە ڕوژ و خوەی ها ڕوژی، تاکو ڕوژەگەی ان شاء الله صح بود، وەگەریش صحە وەو شکڵە خودا توادەی ان شاء الله قبولە، وەگەریش قبول بی لای خودا ڕوژەگەی خودا ئەجر و سواو دەدە پی لەبانی ان شاء الله. براگانم، خوەشکەگانم، یەک دەقە ما لە وەختەگەمان، توام رادان قسە بکەم لەبان ڕەجا. مانگ ڕەمەزان مانگ ڕەجاس، یعنی لەی ناو مانگ مبارەکە گەرە دائیمەن ئیمە ڕەجا بیاشتویمن لە خودا تبارک و تعالی. یعنی دائیمەن ئیمە حس بکەیمن ئەنه خودا تبارک و تعالی ڕەحم لەلیمان کەد، احساس بیاشتویمن ئەنه خودا تبارک و تعالی لەناو ئەی مانگە گوناحمان کوشندا و گوناحمان ڕزند، لە هینیە کەڕەمی فرەس، ڕەحمەتی فرەس، عەطفی فرەسە، لطفی فرەسە، مەغفرەی فرەسە، و ئیمە عەبیدیمن، و خوەی خوەشمان تواد، و ئیمە عەبیدیمن، فحتمەن لەناو ئەی مانگە ان شاء اللە لطف کەد لەلیمان، رەحم کەد لەلیمان، مەغفرەی داوزندە بانمان، کەڕەمی داوزندە بانمان، بەڕەکاتی و فیوضاتی و خێراتی داوزندە بانمان، تاکو گوناحمان بڕزیەێدن ان شاء اللە. یە مەعنای ڕەجائە، دائیمەن ئنسان لە حالەی ڕەجا بوودن، ڕەجا بکەد لە خودا تبارک و تعالی، ئەنه گوناحی بڕزنێد، و ان شاء اللە خودایش تبارک و تعالی ڕەجاگەی گوم نیەکەد، ان شاء اللە گوناحی ڕزنێد ان شاء اللە. خودا گوناحدان بڕزنێد لەناو ئەی مانگە ان شاء اللە، وەفقدان بکەد راگشت کار خێریگ. براگانم، خوەشکەگانم، وەقت بەڕنامجەگەم تەواو بوی. داوا کەم لە خودای گەورا تبارک و تعالی لەناو ئەی مانگە گوناحدان بڕزنێد و وەفقدان بکەد راگشت کار خێریگ. ئیوەیش دوعای خێر ئەرام بکەن، وەختە دەمەو کەین و ئوشمە پیدان چەوڕیم بکەن تا بەیانی، تا ئەو مەوقە ئوشمە پیدان بنیشنە خێر، خودا وەلدانەو.